Ok, malɛ, malɛ yɛn diaal, malɛ yɛn. Tɛ lɛnɛ ŋak ni ciaŋ kɔnɔ garmɛ. La wi, jɛn, la wi, thilɛ mi thil kä thok Nuäri. Kä ŋuan kɛ jiɛk, ŋuan kɛ loŋ, loŋ. Thilɛ mi thil wärɛ. Thilɛ mi thil. Thilɛ mi thil. Ok. Ni cia liŋ yɛn diaal. So, ɛ jɛn, nɛ mɛ jɛn ben nɛ kɛ, like, ɛ jɛn kunɛ record kɛ jɛ. Go̱nɛ bi yɛn jek yɛn diaal, and then mi comment kun kɛ bianɛ luak mi tɛ car kɔ. Go̱r kan thuɔk dɛ, thuɔk dɛ bia lat. So, thuɔk mi nɛ nɛ walɛ. Ɛ thok Nuäri. Cia nɛn tɛ. Garmɛ ni jɛn tëëkɛ ti thɛl kä thok Nuäri. Yɛn ti thɛl ti thɛl. Hee. Ci nɛn tɛ. Ɛ tɛ mɛn bi kɔn ku tuk. Ci nɛn. Thɛl rɛk. Tɛ bi thiec. Ɛ ci thɛl rɛk. Bi thiec ba lo̱cɛ. Ɛn go̱r ni thok Nuäri. Thok Nuäri mi cuŋ ɔ guɔ. Ɛ yɛn. Bi thiec kɛ thok Buny, bi lo̱cɛ thok Nuäri. Tuut ɔ kok. Ɔ, thilɛ wi̱i̱ kä thok Jalap ni, thilɛ wi̱i̱ kä thok Kɔaŋ ni. Cɛn wa̱a̱ go̱r, cɛn Jalap go̱r. Jɛn ji̱ Nuäri. Ciɛn. Ok, gua. Kɛ nɛnɛ, a wa kä ma nhiam. La ɣöö tɛ kɛ thok Buny, skibirto, la dee cɔl i̱ pen kɛ thok Kɔaŋ ni. Dee cɔl i̱ skibirto thok Buny. Kɛn thok Nuäri dee cɔl i̱. Ini ci nɛ. Nɛ mɛ ci jɔni ni kɔn thɛl mi thɛl kɛnɛ. Ok, thɛl rɛ. Nɛ. Kɔn ma lat. Ala pen. Ɛ thok Kɔaŋ ni la thok. Ah, jɛ la thok Kɔaŋ ni. But jɛ la ni thok ŋuan a use ɔnɔ. Ala codɛ. Cɔali galam. Ayo. You see? Ci jogri. Ci jog cu thok Jalap ni. Galam. Cu. Galam thok. Galam thok Jalap ni. Mana ila la de thok. Hey. Ko cɛ guji ɛn bony tɛ. Thok, thok. Hey. Ko cɛ guji ɛn bony. Yɛn thok de no. Ay, ci yɛn thok de wura. Ko ci guji ɛn bony, go̱r ni ɣöö i̱ garmɛ kui̱ jɛ. Ikan, ci ɛ. Ikan ŋa ŋa ŋuŋu, thɛlɛ jɛ, ba thuɔk lat, ba thuɔk lat. Kɛ kɔm. Ɛ ci, canɛ mɛ pɛn. Ko ci wä galam, canɛ pɛn, na wä kɛ rɔɔdɛ. La daptɛr dee cɔl dɛ. Cɛr mi cɔal kɛ book kɛ thok Kɔaŋ ni. Book. Daptɛr, thok Buny. Kä thok Nuäri dee cɔl dɛ. Ok. Ok, ji̱ kua lar kɛ lɔ. La thok Nuäri. So, la duɔr cɔal kɛ katan ti kɛ jɛ. Ci nɛn tɛ? Ɛ jɛn, ɛn nɛ ma thok Buny a thin. La ɔ ta, cit ko tɛ. Mi mɔ jɛ example dɔt. Ɛ jɛn. Dee jɔ. Gujɛ, ko pat ni. Ci nyɔ wä example. Example, thok Kɔaŋ ni. Mɛ example dee cɔl dee thok Nuäri. Ok, mi mɔ ji̱ cɛt. Cɛt, ok, cɛt. Cɛt, ok. Mi mɔ ji̱ cɛt tɔt. An go̱ri thok Nuäri kɛ ruɔdɛ, ci. Ɛ ci kä go̱ri Nuäri. Ok, liŋɛ. Ok. Gɔaa liŋɛ. Ok. Mɛn nyɔk a la ni, ok, ci. Gɔaa liŋ. Ce̱tkɛ dee pi̱w, mi tëëkɛ mi la jɔam kɛ pi̱w nɛnɛ, nɔmɔni dee cɔl i̱ jiöm pi̱ni. Jiöm pi̱ni. Ko nɛnɛ, a tɛ, ci bi ben kɛ wi̱c ti turok, ci nɛn tɛ, a kɔrɔ ni thok Nuäri mëë wal. Wai. Cuni bäk bi ben cɔl kɛ. A la dee thok. An, ci ti̱i̱n jɛ daptɛr dee cɔl dee. Jɛn cɛ la wä zigzag. I̱ pi̱ jiöm minamin, minamin tɔn. Cɛn kɛ go̱r. Ok, kua liŋɛ. An go̱r ni, bɛ cop lɔcdu. Ok, bɛ cop lɔcdu. Go̱r ni bɛ cop lɔcdu. Ok. Ce̱tkɛ ɣöö di tɛ. Ala yɛn ɛn te yɛn kä Ethiopia. Mi cia tɛth kɛ ŋuani te yɛn kɛ, like, cuali di ma ti la kuak ta̱th kɛ kɛ minam. Ɛn bia duɔ tɛth bia moc ciöt. Gin mi thɛlɛ jɛ kɛ nɛ. Thɛlɛ kɛ yɛ. Ɛ, mi ci kuɔl ɔ bin kɛ yɛ. Ok, ɛn mi nɛ cɔl ɛ ciöt duni bi. Ok, daptɛr mi thɛlɛ kɛ nuɔr. Ci, liŋä di. Liŋä di. Cuali ko̱l gɔrɛ. Di ko̱l gɔrɛ. Pare ti, pare ti dɛ kiɛl ka. Ca nuɔr jɛ, ca nuɔr an jɛ. Ha, jɛ nuɔr jɛ. Ko̱l gɔrɛ. Nuɔr dial jɛ, la kan yiŋ jɛ buk. Nɛnɛ. Ok, ko pan. Ala. Na wo dial jɛ. Bɛ dee Susanya Zul. Ɛ? Ɛ, kä gɔaa wan wan. Ok, ɛn tɛ bɛ na wä Susanya. La wä tɛ, ji̱n mi ca i̱ jakä suk. Bɛ i̱ jɛ wä wär kɔk. La dɔ̱ŋ ca i̱ jɛ wär kɔk Mirinda, dɔ̱ŋ ca i̱ jɛ wär kɔk Fanta, dɔ̱ŋ ca i̱ jɛ wär kɔk Coca. Gua̱n thuɔ̱k buɔ̱nyɛ mɔnɛ. Mi ca i̱ jɛ go̱r tarmus, wala go̱r ni Highland. Highland bä ci thok, ci thok Buny. Dee cɔl koda, koda thok Buny. Te mi cɛ i̱ go̱r ni koda, wala go̱r ni tarmus. Bi cɔl di. Tarmus dee cɔl di thok Nuäri. Ok. Kɛ kui̱ ram, dɔ̱ŋ kɛn ni ŋa̱ la gar mɛn mi lat dɛ. Mi cu kä thuk. Mi ca i̱ kul ce̱tkɛ mi wi̱i̱ kɔk, cɔl i̱ soda kɛ thok kɛ wa̱i̱ ni la soda, la. Ok, la cɔl i̱ soda. Ok. Mi ca, mi ca i̱ kul thiec i̱ go̱r ni mi la ti kɛ glass. Kiɛ go̱r ni Duŋ. Bi jɛ, ci duŋ kɛ glass, kɛ glass, bro. Bɛ kulɛ wä kɛ thok Nuäri. Ok, bɛ kulɛ wä kɛ thok Nuäri. Ok, calm down. Ŋun kɔaling, ni kɔaling. Calm down, bɛ thok, bɛ thok wa̱i̱ni. Cuali gɛ that. Cuali du piny. Not glass. Gɛ that. Kɛ thok Nuäri. Real Nuäri. Ci den. Cuali la dee thok that. Ɛn gurun thok de te. Not glass. Glass, jɛn. Speaking English. No? Ok. Ca lo read gizat. Thok Nuäri, i̱ thok Nuäri, kä ci gizat. Mɛ thok de ka. Kual den bia lo lat la yɛn. Bia gɔrɛ comment. Sima, gwe ni. Odi. Ɛn ci jɔk ɔ mi tëk kɛ mi lat kɛ rol ni. Kä cɛ wä bin binɛ cɔl kɛ ciɛ rol ni cäŋ bɛ lɔ tekɛ far nɔn. Kä cu ŋaŋ jɛ i thok Nuäri. Ku ŋaŋ jɛ diɛ thalɛ kä nɛy nɛ mɛ wun nɛ ŋaŋ nɛ kɛ thok ni mɛ thok Buny tɛ. Kar cɛ lɛ tɛ liɛŋɛ gua kar cɛ lɛ ci thok Buny. Gɛ dat kɛn gɛ dat. Kar cɛ lɛ la diɛ ŋaŋ ni mar rɛ mi am na mɛ thal kar cɛ lɛ ci thok Buny. Gizat kɛn glass tekɛ ɛdɛ. Ɛ jɛn a kɛl. Fɔr nɔn minamin. Mɛ bɔnytɛ. Mɛ bɔnytɛ. Ci jɔk a fɔr nɔn. Kɔ kɛ ni kɛ la. Dunɔ jɛn ku jɛn fɔnytɛ. Okay. Ku lan yɛn a jɛn ti kuanytɛ. Kɔ tɛlɛ kɛ tum kɛ tɛlɛ kɛ Fɔr nɔn kɔ tɛlɛ. Jɛn glass a kɔ cɔl gizat. Okay. Okay. Jɛ kɛ na kɔ gua lela tiyak question dɔ. Okay. La odiya. Thok Nuäri. Goro bi lɔ ya gua dɛ. La thok Buny dee cɔl addis. Thok Kɔaŋ ni dee cɔl i̱ new. La o te dam wä ri jɛ ma ŋu la new. La yɛn wu ŋu la new. Bi ŋu bi mat thok wärä jɛ la thok wa̱i̱n bi mat.